الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Дала вай кхаьба дола марха, кхоабаш дола марха Дала къоабал долда. Вай Ӏамал, Ӏибадат Дала къоабал де дайийца. Дала зенах, зуламах Дала лорадолда вай, вай мохк. Укх мархий бутт, укх маьждиге тхьовра хьалха, тхона дозал, укх мархий бутт болаш ба пайда дукха бийцаб, дийшача наха бийцаб, имамаша бийцаб. ХӀаьта хӀама хьа керда мел доаккх, Дала Къуръан чу ма аллара: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Наха хьехам де Ӏа, наха хӀама хьалхадаккха, хӀана аьлча хьехамо, хӀама хьалхадаккхаро иман диллача наха пайда бу, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха мархий бутт ма массанена ма харра шахьрул Къуръан, Къуръан бутт ба ер, Къуръан шийна чу деса бутт ба ер. Къуръанца шийна чу бусалба наха Ӏамал еш, Ӏибадат деш бутт ба ер. ТӀаккха Даьла Элчано ше, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан мархий бетта кердадоаккхаш хиннад. Джабраил малайко Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара бетта, мархий бетта, из Къуръан кердадоаккхаш хиннад. ТӀаккха из Къуръан Дала ше лорадергда аьнна чӀоагӀо а тӀаийца доссадаьд из. Дала йоах Къуръан чу: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Боккъала из Къуръан доссадаьраш а, из хьехам боссабаьраш а тхо да, йоах Дала. Из Къуръан лорадергдараш а тхо да, йоах. Тхьовра хьалха хиннача умматаша шоашта доссадаь долаш дола Товрат, Инжил, Забур, цар лора а ца деш, нах кийдаьчул тӀехьа Дала эггара тӀехьа вайта волаш волча пайхамарца тӀеххьара доссадаь китаб да из. Дала ше тӀаийца, шийна лорадергда аьнна, вайх тийша ца дуташ. Бусалба наха тийша ца дуташ, оаш лораде со оалаш, Дала ше аьннад: «Аз айса лорадергда из», аьнна. ТӀаккха тахан вай хица, цхьаккха шеко йоацаш ала йиш йолаш да вай, Пайхамара заман чу Даьла Элчанга Джабраил малайко хьадоссадаь долаш дола, хьадена долаш дола Къуръан, Пайхамаро дийша долаш дола Къуръан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчан асхьабашка, ший асхьабашта дӀакховдадаь дола Къуръан, асхьабаша дийша дола Къуръан, тахан вай дийша долаш дола Къуръан цхьа Къуръан да из. Хийца хӀама доацаш, е хувцаденна хӀама доацаш, шийна чухьа хийца цхьа алап доацаш. Нагахьа санна адамий низ кхаьча баларе из хувцаенна, цар из хийца кхоадар. Цхьабакъда, Дала ше йоах, нагахьа санна ер Къуръан харц ду оаш яхе, ер Къуръан адамо хьакхелла хӀама ду оаш яхе, цхьа сурат мукъагӀа доаладе, хьадоаладе, ер Къуръан нийса долаш. Цар из доаладе низ кхаьчабац, доаладе низ кхоачабац, Дала мукъагӀа ер дуне мел латтача хана Къуръан чухьара хӀама хувца, алап хувца, дош хувца цар аьттув бергбац. ТӀаккха из Къуръан мишта да аьлча, из Ӏа дийша хилча, Ӏа из кхетадой, кхета ца дой, хьона маьл болаш дола хӀама да из. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن». Масал доаладаьд Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан дешаш волаш волча сагах. Масал да-кх доаладаь, мишта ва саг, мишта цун куц. «مثل المؤمن», иман диллача сага куц, «الذي يقرأ القرآن», Къуръан дешаш волча иман диллача сага куц мишта да аьлча, «كالأترجة». Утруджа яхар сом ба из, вай тахан буаш бола сома тара болаш, апельсина цхьа сом ба из. «ريحها طيب وطعمها طيب». Ший хьайоагӀаш йола хьаж хоза йолаш, ший чам а хоза болаш. Чам хоза ба цун, хьаж а хоза я цун. Иштта ва, йоах, иман дилла саг, Къуръан дешаш волаш вола саг. ХӀана аьлча, чухье цӀена я цун, тӀера цӀена ва из яхар да цун маӀан. Чухье я цун, цу чухье цӀена, цун чухье цӀена хилар бахьан долаш, цун Дала из нур юхь тӀа хьатӀадоаккх цун, юхь лепаш хул цун. Иштта ва, йоах, Къуръан дешаш волаш вола иман дилла саг. «والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة». Цига денз Къуръан дешаш воацаш вола саг, цун куц цунах тара да, «كالتمرة», хурма йита вайна юаш йола хурма, финик оал цох, цун тара да, йоах. «طعمها طيب ولا ريح لها». Чам ший хоза бале а, цхьабакъда хьаж яц цун. Хурма хьаж йоагӀаш кхача бац. Цхьабакъда чам болаш ба, пайда болаш ба. ДӀахо йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن». Ӏаса саг, харц саг, Къуръан дешаш воацаш волаш вола саг, цун куц мишта да? «كمثل الحنظلة», хьанзала яхаш хьатӀайоагӀаш хӀама я-кх из, япкъамо цхьабакъда ший чам къахь, къахь ба цун чам. Цун тара ва, йоах, Къуръан дешаш воацаш вола Ӏаса саг. ТӀаккха ший чам къахьа болаш, хьаж ца йоагӀаш, цхьа къора хоза хьаж ца йоагӀаш, иштта ва Къуръан дешаш воацаш вола Ӏаса саг. ТӀаккха доккха совгӀат да-кх, Даьла Элчано аьннар, عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة. Цхьа алап дийша волаш вола саг цу Къуръан чу хьора, فله حسنة, цунна цхьа дика хургда. والحسنة بعشر أمثالها. ТӀаккха из цхьа дика иттанена нийсдолаш да из, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цхьа алап Ӏа дийшача, ولا أقول ألف لام ميم حرف. Аз яхац, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, алиф лам мим хьарф да. Из цхьа алап да яхац аз. Цхьабакъда, ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Цхьабакъда, алиф ший къаьстта маьл болаш алап да, лам ший къаьстта маьл болаш алап да, мим ший къаьстта маьл болаш алап да. Тахан вай хьаийцача, вай дешаш долаш да ламаз бисмал, сура Аль-Фатихьа. Цу ламаз бисмаллагахьа эггара кӀезигагӀа дар 100 алап доагӀа цу чу. 100 алап. Цхьаболча Ӏаламнаха 113 доагӀа аьннад, цхьаболчар 123 доагӀа аьннад. Из Ӏаламнаха юкъе шоай цхьацца да алап. Лакха, ца лакха, иштта къовсам ба царна юкъе латташ. ТӀаккха кӀезига бола боарам ба 100 лаьрхӀача, Фатихьа саго сурат дийшача, 1000 дика. 1000 дика доаккх цо шийна Даьлагара. Дала 1000 дика дӀаязду цунна, цхьа ламаз бисмал цо дийшачул тӀехьагӀа. ТӀаккха из ламаз бисмал ший къаьстта болх болаш сурат да из. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: الفاتحة لما قرئت له. Оаш нигат даь дийшачох да шоана, йоах, сурат Аль-Фатихьа. Аль-Фатихьа яха сурат оаш нигат даь дийшачох да шоана. Из фу яхилга да? Нагахьа санна Ӏа из дийша, унахочоа дарба хургдолаш да, унахо верзаш хургда из. Нагахьа санна Ӏа из дийша, венначоа маьл хургболаш, цун маьл болаш хургда из. Нагахьа санна Ӏа из дийша, нигат даь, хьай цу хӀаман аьттув хургболаш, Дала хьона аьттув боаккхаш хургда из цу хӀамангахьа. Иштта болх болаш да сура Аль-Фатихьа. Ӏа нигат даь, хьай даьча нигатах дийшачул тӀехьагӀа, Ӏа даь долча нигата Дала мукъалахь Дала кхоачашдергдолаш. Из мо даримича дийца да-кх. Саг ший Къуръан дийша ваьнначул тӀехьагӀа, цо дуӀа дича, Къуръан дийша ваьнначул тӀехьагӀа цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа, أن من قرأ القرآن ثم دعا أمن على دعائه 4000 ملك. Къуръан дийша а дийша, цу Къуръан дийша шийна ваьнначул тӀехьагӀа цо дуӀа дича, цо даь долча дуӀан тӀехьа жоп оал, цу дуӀан жоп лела, амин оалаш, 4000 малайко. 4000 малайко амин оал, из Къуръан дийша а дийша, цу Къуръана тӀехьа дуӀа даь волча сагах. РафиӀий яхаш цхьа Ӏаламсаг ва, цо гулдаь дувцараш да, дикача наьха дувцараш гулдаьд цо. Даьла овлияаш ба-кх уж, цу Даьла овлияий дувцараш да цо гулдаь. «Равду Райяхьин» яха жай да из, цу жай тӀа хьоахаву цо. Цхьа саг хьоахаву цо, цу сага дайна долаш да гӀад цо хьоахадар. ГӀад, из гӀан кхелахь цу сага бӀаргадайнад кашамашка каш охалой. Каш охалой, хьал ара а бейна, хӀамаш гулъеш боаккхаш бенацар. ТӀаккха цу балха цецваьнна, бӀарахьежа латташ, цхьа саг зийнав цо юстара Ӏохайна вагӀаш, вокхарца хӀама гулъеш воацаш. ТӀаккха цунна дӀагарга ваха, гӀад цо дувцар, дӀагарга ваха, хаьттар аз, йоах, фу я укх наха гулъеш яр, аьнна. ТӀаккха цу саго шийга аьлар, йоах, укх наха гулъяр Дала, наха шоашта тӀехьа даь дола дуӀаш, дийша долаш дола Къуръан, тийна долаш дола сагӀа, цох болаш бола пайда, цох хинна долаш дола пайдаш да гулдераш. ТӀаккха аз хаьттар, йоах, хьо хӀана вац царца хӀама гулъеш, аьнна. Цо аьлар, йоах, со хьашт вац, аьлар, йоах, царца хӀама гулъе. ХӀана аьлча, са дезалхо ва, аьннад цо, цу са дезалхочо хӀара дийнахьа Къуръан дийшача, ше дийшача Къуръана шийна хиннар мо маьл кхайкабу сона, аьннад. Из бахьан долаш царца хӀама гулъе хьашт волаш вац со. ТӀаккха ше хьасомаваьннинге хьа, цу балха тамаш ше ма вадда цу сага дезалхо лакха хьожаш. Кура а воаццаш. Корваьча тӀехьа гӀош Къуръан дешаш вагӀаш хул. Хоатт цо цунга, вокхо оал: «Иштта хӀара дийнахьа Къуръан дийшача, сай даьна мел кхайкаргва аз». Цхьа ха-зама яьнначул тӀехьа тхьовра шийна дайнар мо гӀа дайнад цунна цхьаькхаза. Цхьабакъда хӀамаш гулъеш баргаш хиннаб. Тхьовра Ӏохайна вагӀар, царца хӀамаш гулъеш ваьлар. Цу хана ше хьасомаваьнна гихьа ше ма вадда вагӀа из, тхьовра ше хинна цу сага дезалхо волча. Ше дӀа ма кхаьчанна гихьа вож Даьла кхеле дӀавийрза вар, йоах. Дийна хиннавац. Из бахьан долаш хьашт хиннав из, укх наха, цу наха даь долаш дола дуӀаш, цу дуӀашка, цар луш долаш дола сагӀага, дешаш долаш дола Къуръанга. ХӀана аьлча пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг венначул тӀехьа дӀахада из, йоах. ДӀахадача мел долаш дола хӀама, кхо хӀама мел доацар. Цунна даим пайда хьалуш дола кхо хӀама да-кх, из дийна волаш мо. Цу кхаь хӀаман юкъера дезалхо ва-кх, «ولد صالح يدعو له». Дика волаш вола дезалхо, цӀена волаш вола дезалхо ва-кх, из Даьлагара веха а вехаш. ТӀаккха дӀахо Къуръана лаьца, Ӏаьлас дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. Ӏаьлас йоах, пайхамара аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ألا إنها ستكون فتن». Питамаш хургда, аьнна. ЙоагӀача заман чухь дуккха питамаш хургда, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Аз хаьттар, йоах: «ما المخرج منها يا رسول الله؟» ХӀай Даьла элча, мишта кӀалхарваргва царех? Мишта лоралургва цу питамах, аьнна, хаьттар аз, йоах, пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Даьла элчано аьлар, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كتاب الله». Даьла китаб да хьона, аьнна. Даьла Къуръан да хьона, аьннад цо. Цу хьо кӀалхарвалара никъ Даьла Къуръан да хьона. «فيه نبأ ما قبلكم». Цу Къуръан чухь дувцараш да хьона, шоана хьалха хинна долаш дола уммата дувцараш да хьона. Цу уммата хинна долаш дола хӀамаш, цар леладаь долаш дола хӀамаш, цар шоай пайхамарашта духьал леладаь долаш дола моастагӀалаш, царна хинна долаш дола таӀазараш, деррига белгалдаьха да хьона. ХӀана аьлча, дуккха тайп-тайпара умматаш хиннад укх дунен чухь. ФирӀавн. Муса пайхамара заман чухь хинна волаш вола ФирӀавн, сов чӀоагӀа цу курало, цу доккхало, цу тароно, цо чулаьцаш болаш болча наха, цар майра ваьккха: «أنا ربكم الأعلى», со ва шун Даьла, аьннад цо. Со ва шун лакха волаш вола Даьла, аьнна, адамашка аьннад цо, сона Ӏибадат де, аьнна. ТӀаккха Дала таӀазар даьд цунна. «فيه نبأ ما قبلكم». Из мо шоана хьалха хинна долаш дола уммата хоам ба шоана цу чу. «وخبر ما بعدكم». ТӀехьа тӀайоагӀаш йолча заман чухь хургдар да шоана цу чу белгалдаьккха. Къематди хург хилар, Яъжуж-Маъжуж, тӀехьарча заман чухь хургдолаш дола питамаш, деррига Къуръан чухь белгалдаьха да шоана. ХӀана аьлча Къуръан «تبيانا لكل شيء», ше мел долаш дола хӀама белгалдоахаш Дала доссадаьд из. «وحكم ما بينكم», шоана юкъе йолаш йола кхел я шоана цу Къуръан чухь. Шоана юкъе долаш дола хӀама къоастадар цу Къуръан чухь кура доагӀаргда шоана. МоллагӀа хӀама дешача, нагахьа санна Къуръан чу оаш кхел йой, из кхел шоана Къуръан чухь кура йоагӀаргья шоана. «وهو الفصل ليس بالهزل». Из бакъдар, харцдар къоастадеш, бегаш боацаш, шийна чухь доагӀаш долаш дола дош, моллагӀа хӀама ший бух болаш, кӀоарга маӀан долаш да шоана. «من تركه من جبار قصمه الله». Из Къуръан дита волаш вола саг, курал даь, доккхал даь, из дита волаш вола саг, «قصمه الله», Дала хӀалаквергва из, йоах, саг. Ца вашаш, Къуръана ца вашаш, Къуръан чухь фу хургдар аьнна, цхьан тайпара аш тхулг ца болаш бола нах курал, кегий бе. ТӀаккха ший низ хӀама ба аьнна хеташ, иштта оал-кх цо, Къуръана ца вашаш дош. Дала из мо саг, Дала хӀалаквергва из саг, йоах. «ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله». Къуръан дита-дита, кхычахьа нийсдар лийхар Дала тувлавергва из. Къуръан дита-дита, кхычахьа нийсдар лийха волаш вола саг. Цхьацца вола саг кура воагӀа, китайски мудросташ ювцаргья, индийски мудросташ ювцаргья, укх мехка мел дола хӀама дувцаргда, Къуръано яхар хьа ца эцар духьа. Е уж дувцараш Къуръанал чӀоагӀа хеташ. Из бахьан долаш пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من ابتغى الهدى في غيره أضله الله». Кхычахьа Къуръан дита-дита нийсдар лийхар Дала тувлавергва из саг. «وهو حبل الله المتين». Даьла муш ба шоана из, йоах, чӀоагӀа болаш, ший хоттавеннар тувлавергвоацаш. «وهو الذكر الحكيم». Хьехам ба из. Наха хьехам ба из. Даьла хьоахавар да из. ӀуламаӀо аьлар, Ӏа дийшача хьона маьл болаш, хьехам болаш наха. «وهو الصراط المستقيم», нийса никъ ба из. «وهو الذي لا تزيغ به الأهواء». Цох хоттавеннар, цунна тӀехьавеннар туллуг воацаш. ولا تختلف به الآراء. Е наха юкъе къовсамаш доацаш шийгахьа. Из Къуръан да, е Къуръан дац, аят дица-дац, дица-дац, цхьаккха шийгахьа къовсам боацаш. Цхьаккха шеко йоацаш из Даьлагара хилар. ولا تلتبس به الألسن. Е метташ дӀатувсалуш доацаш, хала доацаш наха деша. Тахан Ӏарбий цецбоал, вай саго, Ӏарбий мотт ховш воацаш вола саго, цӀена Къуръан деша хилча, тамаш ю цар. Мишта аьттув боал цунна, цецхет. Ший йоккхача хана Ӏарбий мехка Ӏо а ваь, Ӏарбий мотт бувца а бувцаш, цу Ӏарбий метта деша а дийша, ишколехха, университетехха, институтехха нах ба-кх Ӏарбий болаш, лерттӀа Къуръан Ӏодеша ца ховш. ТӀаккха из мотт ший боацаш, из мотт ший боацаш, е цу Къуръана фу йоах ца ховш, цӀена Къуръан Ӏодешаш дукха нах ба вайна юкъе, Даьла къахетамца. Из бахьан долаш Пайхамара фу йоах, عليه الصلاة والسلام, Ӏайшата дийца хьадис да из: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع الصفوة الكرام البررة. Къуръан деша волаш вола саг, из Къуръан цӀена, хозза Ӏодешаш, из Дала хержа болчарца хургва, аьннад. Цхьаболчар Дала хержа дола малейкашца хургва, аьннад. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Цхьабакъда Къуръан деша волаш вола саг, из Къуръан хала а долаш, дӀатувсалуш, хӀаьта из Къуръан деша гӀерташ волаш вола саг, له أجران, цунна ши йоал хургья, йоах. Къуръан цо дешараи, къахьегараи. Иштта да Къуръан. Тахан Даьла къахетамца Дала атта даьд из. Дала атта даь доссадаь да из. ولا يخلق عن كثرة الرد. ВӀалла эшалуш дац из. Ӏа мел чӀоагӀа керда доахе, хьакӀаьдлуш дац из. Мел чӀоагӀа юха деше, хьакӀаьдлуш дац из. Мел чӀоагӀа цу тӀара жоп деле, цун жопаш кхоачалуш дац из. ولا تنقضي عجائبه. Цу Къуръана тамашенаш вӀалла кхоачалуш яц. ВӀалла кхоачаш йолаш яц цун тамашенаш, Ӏа мел дешача хана цхьацца керда хӀама хьона гуш доагӀаш, Ӏа юха мел дешача хана цхьацца керда хӀама хьона гуш доагӀаш, хьадоагӀаш да из Къуръан. ولا يشبع منه العلماء. Ӏаламнах шийх хьалбузаш дац из. Даьла Къуръана тӀа мел долаш дола хӀама хайнад сона, Къуръана виза ваьннав со аьнна цхьа саг вац хӀанзалца. Е наха хургвац. ХӀана аьлча, Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام, Ӏаламнах шийх хьалбузаш дац из, йоах. Даггара Къуръан яздеш, даггара цу Къуръана тафсираш детташ. ХӀанз хьатӀа, хӀанз вайна латтача заман чухь хӀама тара, даггара цу Къуръана тафсираш детташ, Ӏаламнах даггара къахьегаш ба-кх. ВӀалла цох биза ца боалаш, цу Къуръана чура хӀара зама мел йолча хана тамашийна хӀамаш шоашта гуча а доалаш. من قال به صدق. Цу Къуръанца дош аьнна вола саг бакъдолаш ва из, йоах, бакъдар аьннад цо, хӀана аьлча кхыдар аьлча волаш вац из. ومن حكم به عدل. Къуръанца кхел аьнна волаш вола саг нийсхо яь саг ва из. ومن عمل به أجر. Цу Къуръанца Ӏамал яь волаш вола саг шийна маьл боаккхаш саг ва из. ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. Цу Къуръана нах тӀабийха волаш вола саг Дала нийсвергволчарех ва из. Цхьацца болчар: ومن دعا إليه هدى إلى صراط مستقيم. Цу Къуръана тӀа нах тӀабийхараш, нах нийсбаьраш ва из аьнна, иштта маӀан даьккхад цох. Иштта да Къуръан. Дала сий долаш, доссадаь долаш да Къуръан. Тахан вай шийна цунца Ӏамал еш, Ӏибадат деш, къа а хьегаш, Далла вай духьал долхаш. ХӀана аьлча, из Къуръан деша хилча саго уйла а еш, сиха а ца луш, дийша вала а ца гӀерташ, ший низ ма кхоачча, цу Къуръана фу йоах ха а гӀерташ, ший низ ма кхоачча, ший Ӏилманцеи, ший хьаькъал боарамцеи, из цу Къуръана фу йоах хьона, хӀана аьлча Къуръана фу йоах хьона хайча, кӀезига хьо иманал соввоал. Къуръана фу йоах ховш хилча саг кӀезига иманал соввоал. Дала иштта вайна атта даь, доссадаь да из Къуръан, Дала цу Къуръанца Ӏамали, Ӏибадати, иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Даьла раьза хилва шоана.